Де дика хилда массане а, хӀама дий, фу деш да, могаш-маьрша? Ер ба аз тахан баь болх. Маштетта даьккхад аз ах литр. Хьал иштта цӀена хила деза ер. Е маштетта иштта цӀена хила деза, гой шоана, дӀа кӀалхара шура дулдан дер. Ара даьккхад аз ер. Е цхьа банка, е 700-граммовый тӀоа баьккхаб аз, ну, е тӀоа хьалбизанзар, цхьа пӀелг эшаш хилар, тӀаккха ер цӀагӀа бутаргба аз, ер согара дехаш дукха я, ер дохкаргда аз, Дала аьнна дале. Ер болх ба-кх аз. Кхы а шура Ӏооттаяь аз хӀанз из йитачул тӀехьагӀа, Дала аьнна дале, кӀолдаш яха аьнна. Уж кӀолдаш заказах я. Ер да-кх аз тахан даьр. Дукха шура яц кхы ши хӀама де. ТӀаккха налх баккха аьннадар сога. Налх баккха тахан. Маштетта даьланзар, е маштетта дегӀа дукха я. Ах, цӀа е маштетта дӀадала деза. ТӀаккха Дала ше аьнна дале налх боаккхаргба. ТӀаккха цу Дала ше аьнна дале чайник тӀатехай аз. Ер кофе мала чам болаш. Ер кофе да сога. Ер мо какао да сога. ХӀанз уйла еш я со. Мала дар, мелча фу дар хьо яхаш. Чо уйла я-кх сога ер. Ер хоза хет сона. Тахан са болх бе чам боацаш хьажача, боацача чамага хьажача, ер а ма дар аз. Наверное, хьа хетарах, кофе мала мегаш да. Иштта хӀамаш да. Малх зӀамига арабаьнна йодача баьлар шийла, бийса шийла хиннай. Тахан бийса шийла. Ютуба дӀайоаккхаш я маьттера, ну, 1000 подписчиков хьагулбаь со яьлча, дӀаяьккхар кхы. Иштта хӀамаш да-кх. ХӀаьта ванах фу хургдолаш да хац, лайк отте, подписаться де. ХӀанз цу тӀехьарча хана вайцига доаллаш долча хӀамах, вайцига а, дехьа-сехьа а тезеташ бӀаргадайча, дог микха цхьаккха хӀама де дог далац, снимать де безам балац, цхьаккха хӀаман чам бац. Е дег чура дӀа а далац, Дала ший декъала болба цигара цӀабаьхка кӀаьнкаш, цӀабенараш. Ехе мел висар Веза хинна волаш Дала ше цхьаккха къаста ца къасташ гусалба нах маьрша ший цӀагӀа чу кхоачалба уж, Везан Даьла. Ӏадика хилда шун массане а, маьрша дахалда шо, Везан Даьла.